Ini adalah react konten, adapun komentar dari hasil react adalah tanpa settingan, dan karya yang di-react adalah karya atau lagu orang Maluku. Support musisi Maluku. Selamat pagi, siang, sore, dan juga malam. Kembali bersama Andre Fakubun di channel saya, Lokal Vokal. Kali ini katong react lagu lama yang di-remake e. Di-remake sama sapa-sapa tuh? Sama Clan Black Minds, asik. Yang dalam lagu ini ada Agil, ada Gibran, ada Sandino Kelenboy, terus Topek, Cozy Boy, sama yang nambah-nambah bumbu di musiknya tuh Gamaliel. Tapi sebelum itu katong perkenalkan dolo. Ada Bapa Ici. Ya. Nama akun Instagram? Hola, hola. Saya Grizzly dari Sang Saka, akun Instagramnya @grizzly014. Selanjutnya dari grup B. Oke, selamat sore, beta Rio. Nama Instagram RDZUp, RDZUp. Su pake up di blakang e. Edwin Titahalawa, nama Instagramnya seperti nama KTP. Edwin Titahalawa. Beta dari tuan rumah. Oke, beta Clinton. Beta dari tuan rumah juga. Beta nama Instagram CRRW. Sebelum katong maso, ini ya, untuk yang belom tau, nah di teman-teman di luar sana, ini sebagian kecil dari pelaku hip hop di Ambon sendiri. Grup B nama apa? Channel YouTube. Channel YouTube. Lupa sih. Edwin T Music. Nah, Rio dong pung channel YouTube. Oh, seng ada. Belum ada, nanti ada, tapi nanti di sesi promo aja, di sesi promo. Nah, Ici dong. Kalo channel YouTube saya Sang Saka, Sang sendiri, Saka sendiri. Sang Saka Channel. Sang Saka. Jangan lupa subscribe. Langsung di-react karya. Agil and Black Minds, 2018. Hey, hey, hey. Dong kasi beta mic, malam yang kas jodoh. Sikon lagi mic, jangan lah kas logo. Buat apa su? Sakal kerja pake hati. Salah di pertama, jangan ulang dua kali. Yang boy biking beta nostalgia. Salam par homeboy, AG, here we are. Agil dan Black Minds, this is how we do. Hip hop sampe kerko, lapar biking lirik beta kunya-kunya. So flat, so classic, sapa yang punya? Dorang punya, kamong punya. Tapi ya di situ jangan biking punya-punya. Boleh tinggi nama, kaki tetap injak tanah. Boleh besar pala buat isi pesan mama. A G to the L, A G to the L, give the mic to the black fucking mindset.For real, so put the OG how you feel. Not do it for the shit, but I'ma do it for the chill. Bawa mertua pulang kampung like a Superman. Hold up. It's time for me to show up. It's been a hella ride for me to make it go up. Mereka bilang no what, sekarang kamu lihat. Datang satu barang bikin beta jadi kuat. Semacam orang luar, dong bilang lupa jua. Muka marotu satu, mau banya bukan dua. Ini Nania punya, bikin bangga tatua. Ini Nania punya, barang dia tinggal Nania. Masih gosip. Cuma lima orang. Habis ini dari Medan. Tapi itu emang dua karakter. Iya. Dia sama tadi tuh sama. Kota ini akan kujual dengan niat yang juga baik dan terus tertanam. Oh no, I make my city proud. One time, one time, here we go. Spirit Siki Batam Indo Abadi nan Jaya. All Melanesian baddest, yes sir. Tak bisa pandang enteng, jangan coba ko tes, tes, tes. Real like I got balls. Apa yang datang dari depan, jangan kasih los. Oh, ini beta Kalen boy, represent K Island, the home of the kings. Oh, K Island, we take it to the L, ya know. Oh, ngoni mace-mace bongkar gaya dalam pesta. Tak ada hal katong samua sama sa satu bangsa, buat apa mamalu ini katong pung budaya. Biking dunia buka mata, rakas can do this shit thing, bro. Hold up, hold up. This is the Black Minds EP, bro. You gotta feel this shit out. This is the new page. It's like, yeah, it's like that, bro. I mean, what you expect? Ko bicara banyak saja, weh. Mana anak Kelen tuh? Weh, weh, macam sini kasih. Kenapa? Pokoknya jangan buat beta pake teman-teman lagi itu. Batam. Dong dari jauh-jauh dari Borneo, kawan. Kasih shout out pa dorang. Oh, kenapa? Sama katong di sini. Pergi pokoknya. Sama katong di sini. This is Black Minds, Black fucking Minds, know what I'm saying? Hey, kenapa, kenapa, kenapa? G, G, what up, G? G, oh iya, kamu kasih hancur ya, kasih hancur sudah nih. Yo, gimana? Bakar dorang, kira apa? This is Black Minds, Black fucking Minds, know what I'm saying? Woo! Lagu memang kaya balakang gitu. Memang lagunya memang bagemana? Beta dolo e sebagai penikmat, bukan pelaku. Pertama, respect untuk sapa? Cozy Boy sama Topek sama DJ-nya si Gamaliel. Su kembali mau ikut ambil bagian dalam remake lagu ini. Apa, ada rasa kebanggaan juga saat dibawakan oleh orang luar. Dia punya ori itu emang sudah keren sekali. Katong sebelum dengar lagu yang remake ini, katong dengar versi orinya itu memang bagemana e? Memang talalu sadap ka apa? Talalu sadap. Apalagi pada tahun begitu e. Su liat dia punya beat, dia punya sampel musiknya itu mahal, par beta mahal. Untuk katong dengar 2019 sa masih rasa akang mahal, apalagi pada tahun itu. Jadi apa, pertanyaan itu, dong dapa sampel itu dari mana? Sampe sekarang paling masih enak. Wah, ngalah, talalu sadap kapa? Bu Altin memang sadap, talalu sadap. Agil jua masih anyo memang. Dari dolo sampe sekarang tetap padahal masih anyo memang. Jadi kalo dari katong, beta sebagai penikmat sendiri, beta sangat full respect sama yang bukan dari Maluku tapi mau ambil bagian, iya, itu katong respect sekali. Nah, untuk teknis, saya serahkan kepada para-para yang lebih kompeten untuk berbicara ini. Katong lia, nanti beta tag Bu Altin. Oh iya, untuk yang belum tau, jarang-jarang orang react orang pung karya di orang pung rumah sandiri. Nanti yang belum tau, ini di Bu Altin pung rumah. Katong react dia punya remake hasil lagu di dia pung rumah sandiri. Oke. Karena si tadi sudah tumparan sama. Abang nanti editnya, edit sebut namanya. Kita buang ya, gitu. Oke, katong langsung masuk ka teknis. Nah, silakan yang ini alumni All Day, asik. Alumni All Day. Silakan yang berkompeten untuk mengomentari teknisnya. Kalo dari beta sendiri, untuk teknis yang beta sangat senang itu seperti Agil punya flow itu ya, kalo untuk katong di Maluku sudah sangat familiar dengan flow-nya Agil. Dan itu sedap. Jadi ketika baru satu bar pertama saja katong sudah bisa tau, oh, ini Agil. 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 Ya, setuju, setuju, setuju. Dan yang tadi sempat bikin beta, wah, ini sedap juga nih, Kosi juga. Kosi, Kosi. Jadi sementara apa? Dia punya 8 bar pertama itu katong sementara naik, apa istilahnya, katong sementara ya, masih goyang-goyang, ya, goyang-goyang begitu. Masuk kedua, na, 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 wih, itu juga kalo orang laen beta seng tau, tapi kalo beta dengar sendiri beta, ih, wah, ini kayaknya sedap. Twist di tengah gitu, twist ya? Yang na, na, beta juga kaget. Dia kasih kaget memang di tengah. Jadi, mungkin itu dari beta dan salut buat Kosi, sedap. Dari Om Rio. Beta bicara atas nama setengah penikmat dan setengah pelaku, ya. AG to the L dengan Blvckminds, Balaga. Itu asik sih, kemudian Kosi, kemudian abis Kosi sapa? Topek. Topek, Topek, Topek. Medan, Medan. Topek, kemudian ditutup oleh Keilan. Beta kira Blvckminds di sini kasi katong banyak pilihan, pilihan verse yang berbeda-beda dan semuanya bisa katong nikmati secara asik begitu. Yang Rio lia sandiri, perbedaan dia punya versi ori deng yang remake ini paling mendasar apa? Perbedaan, beta kira dari segi rapnya pasti. Iya. Karena kalo katong tanya dari lagu orinya kan cuma dua orang situ, Altin John sama Agil. Agil. Kemudian yang di remake ini ada Blvckminds masuk. Beta lia dia pung verse lebih, apa ya, modern sih. Ya, modern, ya. Paling full teknik, fresh lah. Fresh. Dia lebih chill. Oh, chill dapat. Kasih katong pilihan lain, iya, gitu, ya. Kaya katong, oh iya, ternyata beat seanjing ini juga masih bisa dinikmati dengan sesantai ini, kaya gitu. Itu aja sih kalo dari beta. Mas. Satu kata, bukan, beberapa kata lah. Iya. Dua kata. Kata yang pertama tu abis dan kata yang kedua tu obat. Lagu ini abis obat memang. Iya, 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 iya. Abis obat, abis obat. Kalo beta lihat yang lama juga, yang versi ori juga abis obat sih sebenarnya. Abis obat. Yang versi yang baru nih ya, obatnya baru dibeli lagi. Iya, iya, iya. Habis lagi. Habis lagi. Habis lagi. Itu kayak literally sold out gitu. Iya, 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 iya. Sold out, sold out, ya. Kalo macam Agil sandiri sih, katong su seng, macam beta juga seng. Apalah kita react Agil gitu, ya. Katong react Agil itu. Beta ni cuma paling sanang di dia punya flow itu ada dia punya, kalo seng salah itu ada logat atau salah satu rim bicara dari salah satu kampong di Maluku. Yang khas skali. Yang khas skali macam apa e contoh? Ta pung tampa bagitu-bagitu. Iya, itu, iya, iya. Kaya rim-rim bicara gitu to. Tapi beta seng tau itu kampong apa, mungkin dia punya daerah dan itu memang dia mau ditaru dengan Eminem skalipun, berbahasa Inggris skalipun, saat dia nyanyi, orang tetap dapat Malukunya gitu. Itu sudah apa ya? Akang sampe su jadi bagian branding dari Agil itu sandiri. Iya, betul. Selain dong dengar dong bilang ini Agil, ini dia punya flow, dong juga, katong juga dapat bahwa ini Malukunya gitu. Jadi, walaupun Agil dipasang dengan Eminem juga, tetap dia bawa. Iya, tetap Agil bakal Agil sendiri. Agil sendiri gitu. Itu yang beta paleng. Beta memang seng terlalu banyak dengar Blvckminds punya lagu juga, Agil sendiri punya lagu, tapi waktu dia punya album apa itu? Yang Anyo ini itu. Kemarin, pokoknya album yang paling terakhir lah. Album yang terakhir tuh memang beta ada. Cinta Maluku. Iya. Masih babunyi. Masih babunyi. Cinta Maluku. Itu memang beta 100 untuk Karena itu beta punya kasetnya dan karena memang di situ lagu-lagunya juga dia lagu cinta yang apa ya, Melayu-Melayu sekali, Melayu. Tapi seng murahan. Iya toh. Karena ada beberapa seng usah tag nama, ya. Dan beta masih dengar sampai sekarang. Iya. Silakan, kalau macam merasa jua seng papa yang su dapa dong flow, su dapa dong punya ritmenya, terus cukup puas deng berkarya dan tetap straight to the line, itu seng salah. Daripada beta untuk berkarya, tantanglah diri sandiri dapa sesuatu yang baru. Lanjut, silakan. Lanjut, Pak. Lagu Balaga ya judulnya ya, Balaga. Balaga. Memang dari judul dengan dukungan musik, deng dong punya flow masing-masing. Ini flow-nya beda-beda loh. Iya, dari satu sampe selesai itu, bahkan tadi ada yang maeng dua karakter. Yes. Kosi, Kosi. Dia Kosi sih emang. Dia maeng dua karakter dan dari awal memang sudah beda jadi katong seng, walaupun dong mo nge-rap sampe 7, 8, 9, 10 menit jua katong seng bakalan bosan karna dong punya part-part sendiri gitu. Yang beta paling sanang tu juga macam Agil, Gibran, Keilan itu dia ada kas masuk bahasa-bahasa Ambon. Iya. Kalo Agil memang full Ambon e. Iya. Tapi kalo macam Keilan dan Gibran tu yang selama ini ana-ana generasi milenial e. Generasi milenial dengar dong su yang su paling Indonesia, su paling Inggris skali. Tapi di sini dong menawarkan hal lain, dong kas masu dong punya logat juga, dong salah satu bentuk ketidaklupaan aja. Ya. Melawan lupa. Melawan lupa. Melawan lupa. Untuk yang belum tahu, beta tu paling binci dengar Gibran rap bahasa Ambon. Siap, beta le. Tapi untuk katong satu kali ini ya ada pengecualian lah. Iya, ada. Masih serap. Beta juga sandiri sih, katong, beta beda deng Rio dong, karna Rio dong kebanyakan lagu Ambon, beta juga jarang lagu Ambon, tapi beta sanang dengar orang yang dong sudah di-brand, dong sudah kaya dicap gitu e, dicap sebagai rapper yang biasanya full Inggris, biasanya Indonesia skali, dan tiba-tiba dong bermain Ambon, dan itu anjing itu sesuatu skali itu macam akang keliat, beta seng bisa menjelaskan akang, jadi lebih sadiki mahal. Iya, weh. Ternyata katong pung bahasa itu mahal, iya, katong pung, betul, betul. Deng apa, katong jua seng bisa salahkan Ji sendiri atau Keilan sendiri yang lebih identik deng Inggris karena mungkin pasar yang dong sasar tuh jadi lebih luas, ya. Iya, iya, iya. Yang beta pernah ikut itu kayak gitu, iya, katong lebih paham itu. Dan Blvckminds sendiri pasarnya di Baku Tumbu jadi ruang par dong untuk tuangkan dong ekspresi berkarya dalam bahasa Ambon itu sendiri. Oke. Beta sadiki paham dan beta respek akan hal itu. Dua citra berbeda, dua branding berbeda. Masing-masing. Ada lagi? Saya beta mau lanjut satu, lanjut. Iya. Lanjut, lanjut, lanjut. Seng, memang masing-masing orang tu punya, dong punya sasaran pasar sendiri. Kalau kebanyakan yang beta dapa tu tamang-tamang juga yang jarang berbahasa Ambon itu dalam dong pung lirik tu juga karna dong punya kenyamanan sendiri. Kan, macam beta tu karna dolo dengar apa, dolo dengar Saykoji gitu. Ya. Terpaksa beta tulis lirik yang bahasa Indonesia. Ya. Gitu. Bukan, kadang tu ada orang bilang bahwa balagu seng pernah mo main bahasa Ambon, tapi bagaimana katong su terbiasa deng kaya bagitu? Satu-satu lagu juga. Kadang-kadang tergantung katong pung influence-nya dari mana juga e. Apalagi di tahun-tahun katong, di tahun-tahun beta dolo, 2008, Rio dong mungkin lebih kamuka, Obici dong. Tapi di tahun-tahun beta di tahun itu tu, katong bolong terlalu berpikir sasaran pasar, katong masih berpikir katong punya kenyamanan. Ya. Katong nyaman di mana, katong di situ. Hantam akang di situ. Katong hantam akang. Mungkin Obici juga begitu dolo e. Maksudnya, lebih nyaman berbahasa Ambon, beta tulis lirik bahasa Ambon. Nah, itu nanti katong bahas itu, masalah pasar, masalah, pokoknya kendala-kendala hip hop sekarang, katong seng bahas yang luar karena mungkin sekarang katong lagi tampil hip hop, katong bakal bahas itu juga nanti. Dan par beta overall lagu ini memang abis obat, abis obat ini. Abis obat. Abis obat. Ini remake yang wah. Wah, karena dalam satu karya yang remake, recycle, itu cuma ada dua pilihan. Ose bakal bagus dan ose bakal tenggelam. Dalam remake deng recycle satu karya. Tapi beta mo bilang par tamang-tamang bahwa sudah, jang pikir ini remake. Anggap saja lagu ini ada dua versi. Iya. Yes. Betul. Karna versi pertama dan versi kedua, dong pung kelas sandiri-sandiri, dong punya kualitas sandiri-sandiri. Betul. Oh iya, deng untuk pelaku hip hop, deng untuk penikmat musik lai, kayaknya memang katong tadi baru sadar, musti dengar lagu-lagu lama deh. Iya, iya. Lagu-lagu lama tuh. Beta mo bilang bahwa Agil memang luar biasa dia saat berada di versi lama dia kaya bagimana, dan saat dia berada di versi baru dia. Walaupun dengan flow yang sama, walaupun dengan flow yang sama dia. Ini bukan soal masalah mixingan dan kualitas audio, tapi dong punya kualitas apa sih? Eksekusi, gitu. Pas eksekusinya. Experience. Oke, betul, lanjut, lanjut, lanjut. Dari Mas Clinton bagimana? Ya, siap. Selaku tadi su kupas tuntas tadi, hampir tuntas. Iya. Beta cuma tambah sadiki sa kapa? Selaku ipar lah. Selaku ipar. Selaku penikmat. Beta su kurang pelaku jadi penikmat sa. Yang beta dengar, sadap tetap Agil, tapi ada kejutan-kejutan laeng lai, seperti di Black Minds tu kaya OC tadi, OC, Kelan ya, Gibran apalagi, su seng, ya yang tadi Edu bilang tu abis obat. Abis, abis, abis obat. Tapi OC itu tadi kaya umpama kaya katong lagi dudu sore, lagi suasananya lagi chill, lagi cozy, terus tiba-tiba dia datang langsung tampar katong, "E bangun, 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 bangun," iya, iya. Apa? Sadap sekali. Sadap. Jadi ibarat dia kasi satu lalu jalan-jalan dia kasi sinte samua su bagini, samua samua su giting, ada mau datang. Bangun, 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 bangun. Dia di bawah umur tuh. Lalu, lalu, lalu. Iya. Dia di bawah poro biasa. Par beta Black Minds sadap, Agil juga sadap. Itu sa. Saja? Itu sa. Penutup. Ori sama remake. Ori sama remake. Memang yang Edu tadi bilang tuh su batul. Iya. Ada dua versi. Masing-masing, ya, seng bisa bandingkan. Jadi, yang ori itu, kelas ya, sandiri, ya? Yang ori ya di pada tahunnya, yang remake ya pada tahunnya sekarang, ya. Itu aja sih. Dan yang remake ni, kalo beta perkirakan e? Ya, katakanlah yang ori dong buat tahun 2007 sampe sekarang berapa tahun ni? Lama. 12 tahun, e? Challenge. Oke, 2000, berarti katong liat 12 tahun lagi yang remake ni masih bagus juga. Masih mantap kaya katong dengar yang ori skarang. Ya. Harusnya begitu. Kalau selera seng bergeser. Bukan harusnya begitu, tapi memang pasti begitu. Pasti begitu. Pastinya gitu. Amin. Katong, maksudnya selera mau bergeser ya, talingan OG kan masih. Iya, betul, betul. Siap, siap. Paling kantara tadi katong samua berburu cari dia punya versi ori dan dapat, dan katong dengar dan katong, "Anjing, masih nampar skali di 2019 ini." Agil deng Altin jo. Asik, iya, paling pecah sekali, pecah. Oke, katong su abis react, yang beta mau tanya untuk pelaku hip hop sendiri. Liat, ada, walaupun itu masih bagian dari Maluku, ya. Terus dong remake karya, lia karya, katong dengar karya dia punya versi ori yang lama, yang su amper 12 taong ini, trus dengar akang skarang. Kalo beta tanya hip hop e, skarang ini ni, dunia hip hop skarang ini, kalo harus diwakilkan satu kata sa, kalo Edu apa? Edu. Hip hop. Satu kata sa. 2019 ini. 2019 baru mulai? Iya, iya, iya. Skopnya di mana ni? Terserah, di Ambon, maksudnya di pasar atau selera, iya, iya, Ambon, Ambon. Ambon, Ambon. Satu kata, Edu. Jang 2019 lah. Iya. 2018 sampe sekarang. Iya, 2018. Itu 2019 baru mulai, baru satu bulan. Satu bulan. Atau evaluasi 2018. 2018. Hip hop. Satu kata, ya? Satu kata, anjing. Susah juga. Satu kalimat gampang dong. Lanjut, lanjut, Pario dolo, Pario nanti. Oke, siapa yang sudah ada? Balong. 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 Balong e. Melayang balong, ngambang kurang. Iya. Melayang balong, ngambang kurang. Kalo beta sih, gitu ya. Overall, samua beta tu adem. Adem, adem, adem. Berarti harus ada satu orang ni di tengah pake tapi gitu. Adem tuh dalam makna bukan positif e. Adem itu bukan, beta yang maksud beta penikmat e. Adem tuh seng ada yang tampar e. Maksudnya seng ada sesuatu e. Paling sesuatu tuh cuma beta betapa bangga lia ada perwakilan Maluku tampil di All Day. Selaku penikmat ya, selaku penikmat. Tapi untuk karya sendiri, itu seng ada yang megang gitu, seng ada satu single yang muncul langsung. Dia megang sampe abis 2018. Iyo, dia kaya bahkan apa, katong tertutup, tanpa mengurangi rasa hormat dan respek untuk pelaku hip hop Papua. Papua telan Maluku bulat-bulat. Bulat-bulat. Itu beta selaku penikmat sekali lagi. Bulat-bulat. Beta respectful untuk pelaku hip hop Papua. Tapi par beta, beta seng nyaman. Beta, ini memang zona nyamannya hip hop memang. 2018 sih samua nyaman di akang. Samua menikmati, tapi seng ada yang kas bangun katong, seng ada yang tampar katong. Dan zona nyaman kan seng selamanya bikin katong harus mati sampe di situ. Keluarlah. Ya, mulai jelaskan kenapa katanya, kenapa kurang, Rio? Beta pertama gitu. Sebenarnya ini hal yang paling panjang kalo katong mau cerita-cerita, ya. Iya. Cuma kalo beta rasa kurang tuh karna kalo beta pribadi su agak vakum dari sebagai pelaku e. Su cukup lama, sekitar 2 tahun, ya. 2 tahun ada beta deng grup gitu. Sudah mulai seng produktif, tapi beta masih tetap buka YouTube, masih tetap lihat share-share di... Mengikuti. Grup, ya. Ya. Nah, kenapa beta menyimpulkan keadaan hip hop akhir-akhir ini tuh beta bilang kurang, karena ya dari semenjak hip hop itu bertumbuh di Ambon sampai sekarang tuh, yang beta tau namanya bertumbuh itu berarti dia harus... Bertumbuh. Ya, dia harus... Berkembang. Bertumbuh. Naik tuh ke atas, bukan ke samping. Iya, itu, itu. Ya, ke mana pun, ke samping, ke bawah, ke mana, tapi harus bertumbuh. Nah, yang beta temukan tuh kaya seng, dia di situ-situ aja. Polanya gitu-gitu aja. Isu yang dibawa juga gitu-gitu saja. Jadi rasanya kaya, ya, memang kurang, kaya kurang. Seng greget e? Iya, syukur-syukur ada satu dua orang yang kaya up ke luar Ambon gitu. Puji lah, katakan Gibran dari Maluku tuh, katong proud untuk dia gitu. Tapi kalo yang dalam sini juga kaya, apa ya, kaya mungkin yang beta paling spesifik nilai itu dari segi isunya, isu kontennya, kaya katong kan pernah ada di masa kejayaan MHC dulu, dengan isu-isunya, bagaimana mempersatukan rap, abis itu membicarakan Maluku pada saat itu, dia naik, naik, naik. Kemudian dia ada satu masa di mana tenggelam, hip hop su mulai, di Ambon su mulai kehilangan dia pung keras gitu. Iya. Dia mulai tenggelam dan saat mau naik lagi tuh yang kaya, kok naik lagi dengan yang... Masalahnya di mana, Saudara Rio, kira-kira? Ya, beta seng tau juga sih, soalnya bagaimana e, beta juga belum begitu lama melihat akang gitu. Cuma mungkin dari segi kualitas harus katong naikin. Kalau beta tanya, ada satu isu yang saya rasakan di dunia hip hop itu apa? Satu isu saja. Satu isu? Supaya katong bisa rangkum semua. Konten? Iya, konten. Jangan lagi berlaku seperti katong ini krisis identitas, begitu. Ya. Itu aja sih. Kalo yang kedua tadi jawab sapa? Ici. Ici ngambang, ya. Ngambang. Terus sama masih. Kenapa beta bilang ngambang? Ini khusus untuk di, apa, di scene hip hop, Maluku khususnya. Iya. Menurut beta, ngambang tuh kaya, jadi sekarang ini, kalo dulu katong ber-hip hop itu katong istilahnya katong punya warna, katong punya esensi itu akang seng ilang dari old school. Jadi katong itu ya mau musik yang sedang tren itu apa, di Maluku itu selalu old school. Kenapa beta bilang sekarang ngambang? Karna beta merasa beta juga demikian. Kenapa? Beta dulu lahir di hip hop dari grup Alifuru Hip Hop. Dan Alifuru Hip Hop sampe sekarang masih bermain old school. Tapi kalo saat-saat ini juga, kalo katong, ini dari beta e, kalo katong terus bermain old school, beta rasa katong akan masih di bawah, apa namanya, bukan, katong masih di bawah, kan tadi ngambang, katong masih di bawah air. Oh, berarti harus katong, apa, explore lai. Nah, tapi old school yang beta maksud ini seperti boom bap e. Ada juga beberapa old school yang menurut beta kalau misalnya di Indonesia punya lagu seperti ini akan pecah, contohnya ini kaya Cardi B. Oke, Cardi B. Itu masih old school, tapi dia bisa kemas akang, itu bukan boom bap. Itu old school tapi bukan boom bap. Cardi B punya apa? I Like It atau apa? Ya, kan kasih contoh yang paling umum. Eminem. Dia tetap, dia akhirnya harus explore, dia akhirnya harus. Harus. Modifikasi ya. Iya, kan? Harus. Makanya kemarin itu lagu Iris itu kenapa bukan old school? Karna sebenarnya beta mau di Maluku ini harus ada, bukan harus ada, sudah ada, tapi mari banyak lagi yang coba keluar dari aer terus kas tunju. Iya. Injak daratan lah gitu ya. Jangan sampai nanti orang-orang jadi hip hoppers yang punya skill, tapi mereka itu masih nyaman di old school, akhirnya orang tidak dengar. Orang ini penikmat e, penikmat hip hop. Harus temukan formula baru. Nah, jadi lagu Iris itu sebenarnya maksudnya beta mau keluar dari bawah. Kemarin Ici deng, apa punya, apa? Sapa Kenapa Sapa itu, ya, lumayan mewarnai 2018 itu. Ya. Siap, siap. Itu, ya, iya, harus akui memang itu. Ya, sadiki biking katong, oh iyo, ada akhirnya. Kaya bagitu. Ya, kalo biking rap rewind itu dong masuk. Iya, iya, dong masuk. 2018 rap rewind Maluku itu dong masuk. Dong masuk. Nah, selain aku. Itu juga, contohnya Sapa Kenapa Sapa, terus apa, Iris itu beta mau kasi tunjuk bahwa kalo kamong maen new school, maen trap, memang katong hip hop, tapi maen tuh caranya tuh kaya gitu. Jangan jatuhnya bikin orang yang bukan pelaku sekaligus penikmat hip hop pikir, "Oh, hip hop ni cuma kaya yang menjual cuma musiknya." Tapi men, gila, banyak MC itu yang skill gila, musik gila, tapi musiknya tuh tidak didengar karna old school, maennya di bawah aer. Kalo menurut beta mengambang 2018 itu sih, beta berharap e, 2019 banyak hip hopers Maluku yang bisa kasi pecah keluar dari bawah laut. Siap. Contohnya Balaga. Balaga itu bukan maeng boom bap. Itu masih old school, tapi dorang seng maeng boom bap dan ini sangat sedap. Jadi mungkin itu dari beta kalo untuk 2018 ya. Kalo Edu? Edu belum. Tadi Clinton dulu baru beta. Oh, Edu jua. Beta apa? Belum, ya? Iya. Balong dia, balong. Belum nih. Belum apa nih? Yang pertama. Edu pung Seven Words itu anjing itu. Format. Itu kaks. Yang bagaimana itu? Selamat. Selamat. Yang bagaimana tuh? Manyanyi dulu. Anjing sekali. Tuh, manyanyi dulu. Oh, beta menyanyikan sih. Ya, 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 ya. Oke. Live perdana digital platform harus di Kurusi Warimai. Itu dia Seven Words itu. Kalo beta belom tu, yang pertama, sebenarnya beta seng berhak juga untuk menilai ini, tapi par beta, yang beta liat e, beta menempatkan diri sebagai penikmat kalo di sini. Belum nih, belum up, terus belum bersatu. Terus, belum rajin untuk gali lagi. Kalo untuk pasar sandiri, untuk konsumen sandiri, untuk penikmat sandiri. Untuk ketemu penikmat gitu? Iya, penikmat. Penikmat Maluku, ya? Harus pasar, bicara karya ini bicara nilai. Sudah saatnya kamong pung karya dihargai dan bisa komersil untuk menjamin para pengkarya pung hidup sandiri. Bagini, bagini, bagini. Ada beta pernah dengar tuh, katong kalo mau dihargai tu katong punya nilai tukar juga musti bagus gitu. Ya. Jadi apa yang katong kasi ke orang tuh harus berkualitas. Harus berkualitas, harus bagus. Beta sangat paling sayangkan tuh ada beberapa generasi katong punya hip hop ni 3 taon blakangan yang beta dengar-dengar, beta ikuti itu, memang ada pemain-pemain lama juga yang seumuran-seumuran beta, maksudnya seumuran hip hop deng beta, itu dong mulai bangun lagi dong punya wadah, dong punya lingkungan sendiri untuk maju, tapi itu yang dong seng jaga kualitas, kualitas audio, video, pokoknya overall lah dari pada pasar belum tentu harus kehilangan jati diri, maksudnya begitu kapa? Ya bisa juga sih, bisa. Tapi, dan dong paling makan panas kaya gini, maksudnya, beta punya materi, beta punya beat, harus jadi lagu. Beta punya materi, beta punya beat, harus jadi lagu gitu. Akhirnya, akang tuh berakhir di bikin lagu dan bikin video. Beta pernah bicara itu deng Rio. Jadi katong bikin lagu mari, ya sudah, bikin lagu, lagu selesai, selesai. Katong bikin video, video selesai, selesai. Apa continue-nya ya? Seng ada to be continue. Oh iya. Beta le pernah dengar satu quotes dari Fat One tuh adalah, "Lebe bae kamong simpan kamong pung uang yang sadiki itu, kumpul akang jadi banya, sebelum kamong kas kaluar satu single, supaya satu kali kaluar kamong puas dengan hasil dengan apa yang kamong kumpul akang." Ya. Materi ataupun segi penampilan. Juga banyak yang balom dapat dong punya jati diri sendiri, dong balom bisa kaya Agil gitu. Dia maen di segala kondisi, segala medan, segala lagu, dia tetap dengan dia punya gaya itu. Tetap Agil, dia tetap. Banyak orang yang, banyak MC di Ambon, di Maluku yang belum tau, belum ketemu dong punya itu. Beta juga sendiri. Tapi ya belakangan ini beta coba-coba lah, beta mulai bangun dari Seven Words, beta liat dia punya respon balik ke beta mulai bagus, oh, ternyata orang suka beta yang kaya gini. Ya. Beta harus lebih belajar lagi, mendalami lagi, bikin musik yang kaya gini tuh kaya bagaimana. Flow-nya beta seng talalu dalami karna Agil orang boleh kenal dengan flow gitu. Dia flow, oh, ini Agil gitu. Beta berharap tuh kalu beta punya flow seng talalu beta dalami dan seng talalu up, beta berharap beta musik. Oh, beta kira kau di lirik. Saat dong dengar musik yang elektronik aneh-aneh ada di dalam yang itu dong, oh, ini beta. Ini si anjing ini. Itu sih. Si kampret, si kampret. Jadi yang beta bilang belom tu yang, ya sudah, yang tadi-tadi beta bilang masih banyak yang belom gitu. Masih sangat. Yang pung lagu pung adik. Masih sangat banyak yang balom dan jang patah semangat, teman-teman, terus mencari. Karna lagu bagus dan lagu panjang umur orang dengar sepanjang waktu itu juga, itu cuma ada dua yang dong lakukan. Yang pertama tuh, Woi. Memang batul-batul dong penuh riset gitu. Dan yang kedua tuh, secara seng sengaja tiba-tiba akang datang gitu. Kalau dari Clinton? De Patatas MC. Oh, memang. Memang. Jelas. Tuan rumah jelas. Feel so good. Mau rap Anda bagus, perbanyak makan patatas. Endorse by Nilma. Ini apa, beta seng tanya hal yang sama, Clinton. Yang beta tanya adalah, selesai. Clinton, kanapa grup yang kamong bikin pertama kali? What the fuck? Yang dulu sempat sangat question di Ambon ini belakangan ya mati suri. Mati suri. Padahal itu pecah loh, itu sempat ada di posisi paling atas, strata paling atas. Ini Rio jujur ka parlente? Harus jawab jujur ka parlente? Parlente. Kendalanya apa, Clinton? Par beta sih, kalo beta sandiri ya, kebanyakan su berkeluarga, su deng kesibukan masing-masing. Ya, oh, jadi dolo kamong bilang hip hop sampe mati tu omong kosong. Beta baru mo bilang gitu, kan? Beta baru mo bilang. Udah hip hop sampe kaweng sa. Mangkali. Ya, begitulah, kesibukan masing-masing, ya, sangat sibuk deng kesibukan masing-masing. Tapi untuk tamang-tamang sandiri, untuk ke depan ini ada proyek seng? Maksudnya, ada yang pingin dibikin seng? Ada. Ada sesuatu. Kenapa? Ada sesuatu. Ada sesuatu yang nanti katong biking, ada sesuatu. Itu nanti sesi terakhir katong bilang. Seng, semua katong sambil bahas. Ada, Edo ada proyek apa? Yang paling baru, yang katong bakal harus tunggu. Kalau dari beta sendiri sih, itu tadi beta juga su berkecil hati karena Rio bilang krisis identitas, anjing, ini juga krisis identitas. Ya, seng. Reward ya. Seng, seng, seng. Beta, ini cuma macam Three Words nih sebenarnya dibuat setelah Seven Words. Ya. Tapi setelah yang beta kasi kaluar ka muka Seven Words karena banyak permintaan yang mau akang kaluar gitu. Lalu ini continue dari Seven Words lah. Jadi dia masih di. Ini sequel ka? Maksudnya bagaimana? Kayak kelanjutan dari Seven Words atau gimana sih? Yes. Maksudnya temanya masih sama ka seng? Temanya masih sama. Oh, pokoknya kalau tujuh kata. Iya. Seven Words tuh kelanjutannya harus kan Eight Words. Iya. Oh, dia turun empat. Berarti kalau Three Words turun lagi nol koma berapa gitu? Seng, tujuh, abis itu tiga toh. Nah, terakhir beta mau biking Final Words. Final Words. Asik. Tau, Bu, tujuh tambah tiga, 10. Final. Rio, ada proyekan yang paling dekat? Ayolah, Rio katong su lama seng lia pegang mic nih, paling seng asik e. Lagi ini sih, lagi nabung buat nikah, lalu nggak hip hop lagi gitu. Kan udah mati. Ah, seng, seng. Oh, beta langsung sa beta ngomong e, jadi belakangan tuh kayak beta deng teman-teman, lingkaran-lingkaran yang paling dekat lah, beta Edu gitu. Katong resahkan hal-hal yang dari tadi katong su ngomong kayak gitu. Nah, beta kira karya tuh lahir dari keresahan. Nah, katong langsung pikir, katong ngapain sih kayak gitu? Nah, masalah yang beta lihat nih, kalo katong su abis bicara kualitas ya, tapi kemudian katong loncat, katong bicara kalo mau katong ningkatin kualitas, berarti di dalamnya ada bagaimana katong memasarkan dia, bagaimana katong kemas katong pung karya tuh untuk punya nilai seperti yang tadi Edu bilang kan, gitu kan. Jadi beta kira hal yang paling fatal dari skena ataupun ekosistem yang ada di Ambon rap khususnya nih adalah media dan nilai jual itu sendiri. Pemasarannya? Iya. Jadi beta deng Edwin, deng Edu, deng Clinton, deng ada beberapa teman juga rencana mau bikin satu channel. Segmen pertamanya sih katong akan bahas tentang hip hop. Ya. Beta langsung bocorkan saja namanya Tarukira. Ya. Oh, berarti kemarin ya sempat dia keluar-keluar di medsos, beta lihat Instastory dan iya. Namanya Tarukira. Itu katong sudah bikin akun Instagramnya sama channel YouTube-nya. Per awal Maret mungkin katong sudah akan start. Itu apa yang diangkat? Ya, keresahan-keresahan ini. Jadi formatnya tuh khusus di channel ini aja nih, katong bilang nih. Follow, apa, subscribe. Iya, subscribe. Jangan skip iklannya. Belum. Jadi katong mau angkat tuh, nanti ada talent yang katong undang, dia pung satu karya yang menurut katong pung tim layak untuk katong blow, meskipun katong belum punya kekuatan untuk blow, cuma layak untuk katong membicarakan lah kayak gitu. Katong akan undang dia, dia akan live session di katong punya channel, live. Dia akan live, kemudian katong akan bahas bagaimana dia punya proses kreatif, bagaimana dia punya segalanya lah yang ada di, yang fresh sekali, fresh sekali, belum ada yang di Ambon. Jadi hal-hal yang sensitif yang seng pernah, ya su ada sih. Cuma katong lebih berusaha lebih sedalam mungkin katong gali. Ya, dari bahkan dia punya cost yang dia keluarkan untuk video, katong akan tanya di situ semuanya, biar katong harap, iya, yang lain juga tahu bahwa, oh, kayak gini lo berkarya, enaknya kayak gitu, kayak gitu. Selain itu juga, untuk orang yang hargai kalian punya karya itu, jadi tahu bahwa karya ini bikin bukan cuma modal minta tolong ini, minta tolong itu, bukan. Iya. Ada price yang musti dibayar, iya. Dan untuk mendapatkan kamu karya harus juga ada price yang dibayar. Iya, betul, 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 betul. Saya sebenarnya cuma mau menjawab Ambon City of Music itu. Aduh, apa sih? Tapi ya, beta ya. Ambon City of Music dan menuju City of Music dunia gitu. Iya, iya, iya. Beta pernah berkunjung ke Jakarta, lalu ada yang beta cerita-cerita soal itu, dong tanya soal Ambon City of Music dan katong seng pung media, teman-teman. Saat searching di YouTube, Ambon tidak punya media, selain teman-teman sendiri punya lagu, video klip, dan kebanyakan mungkin lagu daerah, pop lagu daerah, dan katong jadi City of Music dan katong seng punya itu gitu. Kadang kita jual DNA. Oke, Iji, kita punya proyek paling dekat. Dekat, anjir. Proyek paling dekat ada dua. Ah, ini seru nih. Jadi, ini seru nih. Jadi proyek ada dua, satu dari beta punya side project Sangsaka. Itu sementara kerja album. Akhirnya. Amin. Hip Hop Ambon produksi album. Lagi. Dan salah satu tracknya juga ada teman yang di sebelah. Akhirnya, beta dipromosikan. Itu, dan mungkin rencananya sih pertengahan tahun albumnya sudah harus rilis. Asik. Dan beta kamuka kayaknya. Jangan lupa, dan foto. Sangsaka pung merchandise. Oh iya, itu. Iki punya juga ada. Silakan, silakan, silakan. Di sini. Jadi beta berbicara mengenai project dulu. Album itu nanti pertengahan tahun mungkin sudah jadi. Dan dalam waktu dekat juga beta punya satu single dengan Mas Edu, ayah yang di sebelah sana. Iya. Nah, single itu yang tadi katong berbicara mengenai melawan lupa. Asik. Jadi, single itu judulnya Mama Ambon. Lagu itu mau bercerita tentang bagaimana katong punya mama-mama di Ambon. Ih, mama-mama. Nah, ini konten-konten kayak gini yang beta maksud nih. Dia kayak, nah, itu. Kalau yang mau mencintai katong, musti mencintai katong mama. Ya. Mama-mama Ambon. Nah, itu proyek. Itu proyek. Nah, merchandise-nya tuh kalau dari Ghetto Side, beta cerita sedikit, beta punya satu, bukan komunitas sih, ibaratnya kayak satu manajemen grup hip hop namanya Ghetto Side. Di dalam Ghetto Side itu ada Alifuru Hip Hop, ada Tikang Palungku, dan juga ada Sangsaka. Nah, Ghetto Side sandiri punya merchandise nih. Instagramnya namanya Ghetto Merch. Ya. Nah, tapi, produknya apa, Pak? Baru kaos. Ya. Dari Ghetto Merch itu katong lebih kasi merchandise tentang cerita katong punya lagu. Ya. Oke. Jadi misalnya merchandise pertama dari Ghetto Merch itu lagunya merchandise-nya kaos. Ya. Sapa Kanapa Sapa. Oh, penggalan lirik lah. Ya, judul lagu sih. Judul lagu Sapa Kanapa Sapa. Nah, selain Ghetto Side Merchandise, nah, saya sendiri punya jualan. 'Cause I got classy socks and I feel alright. Ini Yacko dengan bangga pake. Masa iya Yacko dengan bangga pake? Beta nonton langsung. Yang 13 yang kabagian itu. Iyo ko, yang promosi di Joox dan kamong masa malu untuk pake akang. Yo, jadi jangan lupa follow Instagramnya langsung Kaos Kaki Ambon, @kaoskakiambon. Ya, iya, betul. Ya, giveaway-nya tanggal 10 nanti. Kolaborasi dengan? Seng ada. Saya sendiri sih. Diskon biasa tanggal tua, ingatang ka. Terus Edu punya juga. Edu punya ada, Edu punya ada. Cari baju kos oblong. Weh, beta lai, weh. Kamong samua member. Jelai, cuma dia ada buaya. Ini project keluarga, anjing. Iya, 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 iya. Tapi ownernya tuh beta pung bini. Iya, iya. Instagramnya dong. Instagramnya tuh @bicuonlineshop. Itu dia menjual, apa namanya, baju polos, kaos polos, terus ada sweater polos, ada jam tangan juga ya, kamu? Jam tangan. Jam tangan polos. Jam tangan polos. Dan kelakuan suami yang begitu polos. Ada jam tangan, ada baju-baju kos oblong e. Itu juga mungkin sedikit bocoran, ya. Mungkin kalo Tuhan berkehendak, beta punya EP mini album. Dalam 2019 ini? Ya, dalam berapa bulan ke depan lah. Beta rencana tu kaluar sebelum Sang Saka lah. Iya. Karna dong massa banya ni. Dong bajual ni pasti 1 taong. Bertaong-taong dong bajual. Jadi sebelum beta tenggelam, beta kas keluar skali. Oh, iya, betul, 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 betul. Sayang, sayang. Teknik pemasaran itu, teknik pemasaran. Jangan menjual kisah sedih untuk aku gitu lah, bro. Jangan lah. Welcome to Indonesia. Itu jadi bagus karena begini, nanti kalo dalam satu event, jadi pilihannya tuh bukan cuma album Sang Saka atau siapa pun. Dalam satu event itu bisa langsung album, merchandise semua langsung tempel. Yoi, yoi. Itu juga strategi kawan, kawan-kawan, itu juga strategi supaya kalau, pentingnya yang tadi kamari katong bahas itu ekosistem. Ekosistem, yes. Berikutnya apa mau keluar tuh seng baku tindis. Seng baku tindis. Dan seng perlu takut yang punya clothing line dan sebagainya, jang merasa kaya beta promosi dong punya. Ini bukan promo, ini bukan endorse, apa pun yang beta dapat, beta beli, dan beta liat akang berkualitas. Dan ini masalahnya adalah begini, ekosistem itu penting sampe bisa menunjang pengkarya-pengkarya ini. Kamong pikir kaya mereka bikin merchandise atau apa, ya itu, mereka mengumpulkan modal supaya bisa kasi keluar karya yang berkualitas. Yo, yo, yo. Dan kalian pikir mengumpulkan modal gampang? Iya, dunia sekarang ini karya mahal, kawan. Mahal. Apalagi yang su kaweng. Satu video harga berapa sekarang standar Ambon? Satu video? 2 juta. 2 juta. Itu pun tamang. Orang kanal itu, orang kanal. Blom audio. Blom audio. Blum uang apa, prosesnya. Coba katong kalkulasi akang. Biking satu single saja, brapa itu kira-kira? 3-4 juta lah. Kasar, kasar. Kasarnya tuh sampai dengan video klip toh. Sampai dengan video klip. 3-4 juta produksi toh. Lepas di platform gratis. Gratis. Iya. Baru sampai di YouTube, kamong download dan bayangkan kalo kamong seng beli dong punya merchandise atau apa pun yang dong bikin, dong harus kumpul modal dari nol lagi untuk bisa bikin satu karya lagi. Dan itu di-upload lagi dan kamong ambil gratis lagi. Gratis, Yes. Terus kamong berharap apa? Berharap mereka ini tambah kualitas tanpa kamong iko support? Kalau tidak bisa support dengan kasi keluar uang, setidaknya karya-karya katong yang sudah di-upload di YouTube jangan di-download. Kalau bisa, kalau mau diputar, putar di YouTube saja. Ya, karena ada beberapa orang juga yang begitu lagunya keluar, tak copy link, ada aplikasi yang bisa download, langsung di-download. Iya. Jadi, itu kegelisahan pengkarya-pengkarya. Ya, ya, itu memang agak susah difilter juga sih kelakuan kayak gitu. Itu kembali ke masing-masing, tapi katong kan harus punya rasa, bagaimana e, rasa mendukung, support dalam bentuk itu, dalam bentuk apa saja. Oke. Yang beta bikin hari ini jua itu adalah bentuk beta punya apresiasi. Itu, ini penghargaan seng secara langsung untuk pengkarya-pengkarya lokal. Itu kegelisahan-kegelisahan yang katong su rasakan. Mungkin katong sampe sini karena video ini su paling panjang. Manjat akang. Ini katong bukan lagi bicara drama atau apa, tapi katong lagi bicara keresahan ini, pengkarya-pengkarya ini. Iya. Ini semua yang katong dudu ini adalah pengkarya. Mungkin karyanya belum sekelas orang-orang di luar sana, tapi jang pernah berekspektasi. Katong sayang support sendiri. Ya, untuk apresiasi saja katong masih sayang-sayang. Iya, betul. Nah, ada sebelum tutup terakhir, kalau teman-teman ingin support dan beta mau kasih salah satu cara support yang paling gampang, paling gampang lah. Selain jangan download karya-karya katong dari YouTube, salah satu caranya tuh kayak gini. Setiap teman-teman mau tidur malam itu kan pasti ada beberapa yang suka putar lagu, ya, pasti buka YouTube. Ya. Nah, atau di Joox atau di Spotify. Atau di Joox atau di Spotify. Nah, buat teman-teman, mungkin dalam satu minggu bisa luangkan satu malam. Ya. Caranya gini, di akun, di channel katong itu ada playlist yang katong sudah susun lagu-lagunya. Nah, entah di YouTube atau di Joox. Tapi kalau biasanya yang putar lagu di YouTube, ada playlist yang katong sudah susun. Di deskripsinya. Ada di deskripsinya, ada playlist, di pilihannya ada playlist. Nah, untuk cara mensupport, teman-teman malam kalau mau tidur, kalau bisa, apa namanya, di-play video di playlist itu, terus dikasih aktif mode loop-nya. Kalau musiknya mengganggu teman-teman, ya sudah, sudah dikasih play, sudah dikasih mode loop, kasih mati aja volumenya, terus tidur. Itu kan pasti view, apa, waktu nonton pasti naik. Oke. Nah, itu salah satu trik-trik support kalau teman-teman mau support katong sebagai pelaku-pelaku karya, pengkarya. Ya. Krisis support. Karena beta seng bisa sebutkan musisi lokal, karena begini, apa, musisi lokal, musisi itu luas. Saat dia punya karya, saat dia punya album, sudah sangat tidak adil untuk membandingkan antara lokal atau luar. Ya, musisi ya musisi. Seng, katong seng bisa bilang kata dia lokal atau seng. Kan pengkarya itu diukur dari karya, bukan dari lokal atau seng. Iya. Jangan percaya RUU Permusik. Karena sebagai penutup, jang lupa subscribe dong pung channel, terus jang lupa nantikan channel yang nanti Tarukira bikin. Siap. Instagramnya jangan lupa di-follow. Yes. Merchandise-nya jang lupa diburu. Ya. Terus album dan karyanya jang lupa ditunggu. Dan dibeli. Dan dibeli. Link channelnya nanti ada di bawah nanti, Om. Jang mental-mental tamang talalu. Om Andre taruh. Dan sebagai beta inga, kamong harus biking album, kamong harus biking album, kamong harus punya merchandise, kamong harus punya apa saja. Karena biking kamong pung karya tu mahal. Kamong tu mahal, kawan. Oke, oke. Yo, yo, yo. Yang bikin album masuk surga. Oh, bikin katong siap-siap masuk surga. Katong siap-siap masuk surga. Dah, dah. Thank you.